Hringna a pawimaw tak. Piengken mawi tak le nal tak ni la khawm, hringna thuruk Krista i nei si naw chun inthim i la nih. Hmel ṭha em em ni la khawm, hringna thuruk Krista i nei si naw chun inthim i la nih. Pa fel tak le bengvar tak le mi biek inhawi em em ni la khawm, hringna thuruk Krista i nei si naw chun inthim i la nih. Khawvela i dit hai nei thei la che khawm, hringna thuruk Krista i nei si naw chun inthim i la nih. Pasie le fakfawm zawng ni la che khawm, hringna thuruk Krista i nei si naw chun inthim i la nih. Biekina Pathien inpaka i chawimawi ta si chun, khawvel mihai thaw ang i thaw a thieng ve ta naw a nih. Pathien biekina kut bena i lam ta si chun, khawvel rimawi music hai lei hin lam ut ut ngai ta naw rawh. Setan suklawmtu ni pal i tih. Inchukna tienga nu lo tling viu la khawm, Pathien Thlaraua i bak tlat chun nu i la tlin naw tina a nih. Inchuktirna kawnga nauhai lo sukpuitling hlak inla khawm, Pathien thu Thlaraua an puitling si naw chun nu i la tlin naw tina a nih. Nauhai sawrkar sin lo hmu hai sien khawm, Pathien thu Thlarauin a ṭhuoi si naw chun nu i la tlin naw tina a nih. Deuteronomy bung 6 chang 7 ei hmu a, in nauhai ṭhahnem ngai takin inchuktir in ta, in ina in ṭhung lai dam, lampuia in fe lai dam, in zal lai dam, in tho huna khawm in hril hlak ding a nih. Pathien inthawka hmangaina inthuk tak chau naw chun thil iengkhawm a thaw thei nawh. Hmangaina chu mitin lungril hawng theina chabi a nih. Ei hmangai tak tak chu ṭhat nawna ei hmu fuk ngai naw a. Hmangainain indik nawna, a fel nawna hai a sin khum tlat lei a nih. Hmangaina lungril chu hrietna popo bul a nih. Theina popo le huoisenna popo inzawmkhawmna lungril inpuok dar tirtu a nih. Hmangaina chau naw chun thu ṭha thu sie inhriet paw thei a ni ngai nawh. I hmangai tak chauin a lungril inthuk tak chu i kuoma hril hlak a ti che. Ei Pathien khawmin eini misuolhai kuoma a nina indik tak hmangaina thiltlawnpek a min hlan el khawm hi, aw hmangaina a va mak ngei an lo ti khawm hi a awm hrim a nih. Hi hi ngaituo chun ama inpak naw ruol ding a ni nawh. Chuleiin hmangaina chu mitin lungril hawng theina chabi a nih ti a lo ni leiin, Pathien inthawka hmangaina hringna a pawimaw tak. Ka lawm e.